ⴰⵣⵓⵍ, ⵏⴽⴽⵉ ⵉⵙⵎ ⵉⵏⵓ ⵔⵓⵎⴰⵔ, ⴳⵉⵖ ⴰⴽⴰⵏⴰⵔⵉ, ⵣⴷⵖⵖ ⵖⵉⴷ ⵖ Güímar, ⵢⴰⵏ ⴰⴷⵓⵡⵡⴰⵔ ⵏ ⵜⴳⵣⵉⵔⵜ Tenerife. ⵙⴰⵡⴰⵍⵖ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴰⵛⴽⵓ ⵍⵎⴷⵖ Universidad La Laguna. ⴰⵙⵍⵎⴰⴷ ⵉⵏⵓ ⵉⴳⴰ, ⴰⵙⵍⵎⴰⴷ ⵉⵏⵓ ⴱⵓⵣⴰⵏⴷⴰ, ⵢⴰⵏ ⴰⵙⵍⵎⴰⴷ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴰⵣⵓⵍ ⴱⵓⵣⴰⵏⴷⴰ. ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⴰⵎⴷⴷⴰⴽⴽⵯⵍ ⵉⵏⵓ ⴰⵛⴽⵓ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵜⵉⴱⵔⴰⵜⵉⵏ ⵉⵏⵜⵉⵔⵏⵉⵜ. ⵎⴰⵛ ⵔⵉⵖ ⴰⴷ ⵍⵎⴷⵖ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⴰⵛⴽⵓ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵜⴳⴰ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵎⴷⴷⵏ ⵖⵉⴷ ⵏ ⵜⴳⵣⵉⵔⵉⵏ. ⵣⴷⵖⵖ ⵖⵉⴷ ⵖ Güímar, ⵎⴰⵛ ⵍⵓⵍⵖ ⵖ ⵚⵚⴰⵃⵕⴰ ⴰⵛⴽⵓ ⴱⴰⴱⴰ ⵉⵅⴷⵎ ⵖ ⵚⵚⴰⵃⵕⴰ. ⴰⴷ ⵃⵎⵍⵖ ⴰⴷ ⵙⴽⵔⵖ ⵖⴰⴷ ⴰⵛⴽⵓ ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵣⵉⴽⴽ ⵜⴰⵖⴰⵡⵙⴰ, ⵜⴰⵖⴰⵡⵙⴰ ⵏ ⵣⵉⴽⴽ ⵎⴷⴷⵏ ⵖⵉⴷ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵉⵏⵓ. ⵢⴰⵀ, ⵎⴰⵛ ⵓⵔ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵖⵉⴷ ⵢⴰⵏ ⴰⵙⵍⵎⴰⴷ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⵎⴰⵛ ⴰⵔ ⵙⴰⵡⴰⵍⵖ. ⵙⴽⵔⵖ ⴰⵙⵇⵇⵉ ⴷ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⵉⵏⵓ, ⵙⴽⵔ ⴳⴰⵏⴳⴰ ⴼⴰⴷ ⵍⵎⵓⵙⵉⵇⴰ ⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⵖⵉⴷ ⵜⵉⴳⵣⵉⵔⵉⵏ ⵜⵉⴽⴰⵏⴰⵔⵉⵢⵉⵏ. ⵏⵃⵎⵍ ⵖⴰⴷ ⴰⵛⴽⵓ ⴰⵔ ⵙⴽⴰⵔⵖ ⵖⴰⴷ ⵙ ⴰⵥⵕⵓ ⴷ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⵖⴰⵏⵉⵎⵜ, ⵉⵅⵙⴰⵏ, ⵜⴰⵖⴰⵟⵟ, ⵣⵓⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵎⴷⴷⵏ ⵖⵉⴷ ⴷ ⴰⵢⵜ ⴰⵡⵔⵉⵖⴰ ⴰⵎⵉⵏⵓ ⵎⴰⵍⴰ, ⴰⵛⴽⵓ ⵉⵥⵓⵕⴰⵏ ⵉⵏⵓ ⴳⴰⵏ ⵖⵉⴷ, ⴷ ⴼⵊⵊⵉⵊⵖ ⴰⴽⵓⴷ ⵙⴽⵔⵖ, ⴳⵉⵖ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ. ⵔⵉⵖ ⴰⴷ ⵉⵏⵉⵖ ⴰⵣⵓⵍ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵖⴰ, ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⴰⵎⴰⵣⵖⴰ, ⵣⵖ ⵖⵉⴷ, ⵣⵖ ⵜⴳⵎⵎⵉ ⵏⵓ ⵖ Güímar, ⵜⵉⴳⵣⵉⵔⵜ Tenerife. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵍ.